Monday, which is londi. Tuesday is maurdi. Wednesday is mièrkidi. Thursday, djûdi. Friday, vinrdi. Saturday, sèm'di. Sunday, dîmègne. The months of the year: January, janvier. February, fèvri. March, mârs'. April, avril. May, maîy. June, juin. July, julèt'. August, août. September, septembre. October, octôbe. November, novembre. December, décembre.